خودای گەورە و مهرەبان، تەماشاکەرەیل عەزیز قەنات ئاسمانی ئشراق، ئەی وەختدانە و گشت وەختیگدانیش هەر وەخێر بوو. خوەشحاڵم یەک جارتر وەلدان یەکەو گرتیم تا ئدامە وە باسەگەمان بەیمن وە باوەت کوردەیل فەیلی یا باوەت کوردەیل گشتێ ئەو مەنتەقەیلە باسی کردیم، وتیمن هانە هەر دو جەوەڵەیل زاگرۆس. لە حەلەقەی ئەو وەرجە ئیسە، ئەو ئاخر حەلەقە، باس زەعیفی زوان کوردی و شیوەی فەیلی، یعنی زوان کوردی وە شکل عام، یعنی خاصە لە بەغدا یا لە شارەیل تر. لە بەغدا زیاتر وە وتیمن، یعنی تەئسیر زوان عەرەبی ها لە بانێ و مەردم گشتی لە دەیشت و دەر و لە دائرە و لە کار و لە بار و یانە گشتی زیاتر عەرەبی قسە کەن. چونکە کورد فەیلی یانە نسبەگەی کەمە، ئەوان نسبەیان زیایە و وڵاتە گشتی ها دەس خوەیان، ئەگەر رادیۆ، ئەگەر تلویزیۆن بیە، ئەگەر جەریدە بیە، ئەگەر هەرچی بیە، مەردمەگە دی هە لە ماڵەو دەرچن، چنە ناو شارع، عەرەبی قسە کەن تا وەختی تێنەوە را ماڵ یە جاتر. یا تەئسیر گەورایگ داشت وە بان زوانەگە. یا وتیمنیش، ئەی دەربەدەریە کریا، کوردان خوەمان لە خانەقین، لە مەنەلی، لە زرباطیە، لە بەدرە، گشتی رەوانەی بەغدا کریان، یانە لەورە لەو وڵاتە بین، لەو شوونە بین، گشتی زوانیان کوردی بی و کوردی قسە کردن، گشتی قەوم و کارە بین و عەشایر خوەمان گشتی یەک یەک بین. لاکن وەختی هاتن پەخشیانەو کردن، بەشێ کل کردنە را رمادی، بەشێ را ناسریە، بەشێ را سامەڕە، بەشێ خوان چین وەرەو کوردستان، یعنی رایان بی چینە را کوردستان. یعنی کەلار ئەگەر بینید کەلار سێ ڕبعێ ئەمکن ئاڵ خانەقینن، هە وەخت خوەی دی چینە کەلار و لەورە مەنن و عیشەت کردن و کار کردن و مەنن. سەبەبێ تریش هەسە، یان چەن سەبەبێ تریش، یەکێگە لیان چون هە وەو جورە برای عەزیزمان شاعر ئیبراهیم جانبەخشیش وشێ بڕێگ هەسە شەرمیان تیە کوردی فەیلی قسە بکەن. شەرمی، یا ئارا شەرمی تیە؟ تو زوانی درید و زوانێگە چویە زوانەیل عاڵەمە گشتێ و هەزاران زوان هەسە لە بانێ سەرزەمینە. یعنی هەنێ نێرێ، ئاری نێرێ. و ڕاستی بدوینم بڕێگ هەسە، وەختی مەتەن نیشتنە ناو جەماعەی، دوتێ ڕاسەن دی کوردی قسە نیەکەن. یا، ڕاک کوردی قسە، تو زوان خۆت و کورد زوان خۆت قسە بکە، چا پێ؟ یعنی چە لیت کەمەو بوو؟ یعنی ئەوان قابلەیەک نیگەسە، مقیاسی هەسە، یعنی نتکە پایەت کەمەو کە؟ نە. هەر یەسە ئینسان لازمە شانازی وە زوان خوەی بکە، وە عەشرەت خوەی بکە، وە قەوم خوەی بکە، وە زوان خوەی بکە، وە ملەت خوەی بکە. یە گشتی شانازیە و احترامە. یعنی تو وەختی کوردی قسە کردی، یعنی بالعکس، یعنی یە شانازیە. یعنی احترام زوانەی خوەت گرتیدە، و احترام خوەت گرتیدە. و ئەو مەردمیشە هانە دۆردە هەم احترامت گرن ڕا خاطر زوانەگەت. یا هەم سەبەبێ. سەبەبی تریش، یەکێ لە سەبەبانە تر، ئەوە بی ئێ تەسفیراتە کریا. ئێ تەسفیراتە کریا لە ساڵ 80، ڕاستی پشت کوردەگە لە بەغدا شکان و پشت زوانەگەیشی شکان. وەداخەوە. یانە مەردم بڕێگ بین ئەسەن ترسیان کوردی قسە بکەن. و خوانیش بڕی چینە ناو عەشایرێ تر. یانە سە تەماشا کەی خوێ کوردە، یا بزانین عەشایەر خوەمانە، یا کەڵهوڕە، یا مەلکشایە، یا سرەمەیریە، یا هەنە چێسە ناو عەشیرەی تر، بێسە لامی، بێسە عزی، بێسە ئێ عەشایرەگە هانە ئەو مەناتقە لە جنوب عێراق. یان خوێ تە تەماشا بکەن، بەدە خوێ، بەدە خەلیل ئیبراهیم ناویە. خەلیل ئیبراهیم مەحمود. و عەشیرەت عزی. یا خاسێ کی زانی یا کوردە؟ ئەسەن هێ چەن ساڵێ تر ها گومەو بوو. ئەسەن کوردیەگە، قەومیەگەی خوەیشی نیەمینێ، نەهائیەن. ملەتەگەی نیەمینێ. هیچ، وە چێ بزانیت کوردە؟ خو نە تێوەڵی نەنووسیایە کوردە یا فەیلیە یا سەن هەسە، هەرچە هەس. فە یانە بڕی بین لە ترسا چینە وەل عەشایرەیل عەرەبا هەن کردن، ڕایشنە پێ جرش وە عەرەبیە و وەل ئەوان جرش کردن، یان چینە ناویانە و ئەوانیش قەبولیان کردن. فرە لێلیان قەبولیان کردن و وان وەلیان و حەقیقە وسیانیشە ڕایان و دووسیانیش داشتن و، یعنی بینە ئەندام ئەو عەشیرەتێدە. یان حتا دویای ناوچین رژیم، یانی تواستن بانەو قسمیان، تواستن بانەو وان قەبولە لیان نەکردن، وتن را ئیمە چە بازی کەیمن، یە رژ بای وەلمان یە رژ نای. ف بڕی بی لە ترسا، لە ترس تەسفیرا، لە ترس ئەی هەنە مصیبەت هاتە سەر عالم. حتا وەل مناڵەگان خوان دی لە ماڵەوە هەم عەرەبی قسە کردن. تاگەر چە بوو، یا گوم بوو، یان خۆی شاریگەو خۆیان کە یەشێ نوعێگە. لە یەک مەتەن سەر هەڵگری بچۆ را وڵاتێ تر، لە ماڵەوە، لە دەیشتەوە کەم کەم عەرەبی، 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 تاگەر چووە منطقەی تر نیشی کەس نیەناسیگەی، بوو عەرەب و خلاص بی چێ ڕی. فە یەش هەم یەکێ لە سەبەبە گەوراگانە، ئەیەسە زوانە لەوا ضعیفەو بیە و هەن بیە. ئیمە، یانی، حتا وەخت باس کردیم، کوردان خۆمان لە بەغدا نەشاتیان فرە بی، یا وەختی مەدرسەی فەیلیە کریا، ئەوانە کردنێ گشتی فەیلی بین، گشتی تاجر بین، هەن بین کردنێ. بەس ئەم لە مەدرسە کتاوەکان گشتێ وزارەی تەربیە بی. ئەو کتابێ لە مەدرسە حکوومەتیان دەرسیان دریا، ئیمەش خوەنیمیان، لە وەختی لەورە بیمن. یا هەم عەرەبی بی گشتی. حتا معلمانمان وەلمان هەم عەرەبی قسە کردن و هەم قسمیانیش عەرەب بین. مەسیحی لە ناوان بی، عەرەب بی. و لەو مەدرسەی فەیلیە هەم، یمکن یە جار تر ڕەدەم بیشمە، خوا کورد فەیلی نە، حتا عەرەب وەلمان بین. یان وەلمان لە سەف دو بەرادەر داشتم، هەردیان عانی بین. خەڵک عانە بین، ئەنبار. فە یە یەکی لە سەبەبێلە ڕەدەم باسی کردم، و یەیشە یەکێ ئاخرە وتمە پیدان، مەردم بی لە ترسا دی زوانێ خوان تەرک کردن و لە فکر چێ، کەم کەم، ئیسە لە ماڵە عەرەبی قسە کەن، مناڵەگانیان کوردی نەزانن، ئیشی بەس گەوراگان زانن. گەورایلەش خۆ 1000 ساڵ عەمر نیەکەن. یەکی تا ئیسە 70 ساڵ عەمری، 80 ساڵ، چەنی توی عەمر بکە؟ گرام سێ چوار ساڵ تر. یان دی لە ناو عایلێلە، لە ناو عەشرەتێلە زوانەگە وەداخەوە چوو و گوم بوو. بایم لە وەڕا چشتێ تر، یعنی نەشاتات تر کورد فەیلی داشتێ لە بەغدا ئەو زەمانە، یعنی هەر لەو وەخت تا ئیسە. یعنی کارێ تر داشتن، کار هەن کردن. لەوانە وتم، یعنی مەدرسەگە کردن، ئەوە مەدرسەگە بی. دویاخر چە کردنیش؟ هەم هەر لە پەنجاگان نادی فەیلیە کردن، نادي الفيلي الرياضي. ئەیە، یعنی، بەشێک لە هەن پاڵەوانێل هەن، لێ نادیە تەخەرج کردن و کار کردن و هەن بین و تەدریب کردن و کارە بین و بینە ناودار. و ئیمە لە پەنجاگانەو بگشتی چین لەوڕە بازی کردن. وەرجە وەیشە، وەرجە نادی فەیلیە بکریە، ئیمە لە بەغدا وتنە پێ زۆرخانات، زۆرخانە بی. زۆرخانە ناو فارسیە، یعنی شونگە هەن و قووەت، وان و کورد خۆمان هەم ئیشن خانە و زۆر و هەن. فە یە لە تێ هەن کردن، چین مەردم تەدریب کردن ڕا خوان و ڕیاضە و بازی کردن و وەرزش کردن، و لە لیان بی سێ لێ زۆرخانەیلە هەن بی، هەن کوردەل فەیلی بی، کورد بی. یەکیان زۆرخانەی عوێنە بی، یەکێ هەن دەهانە، یەکێ هەن شۆرجە. سێ زۆرخانە بی. و لە ناویان پاڵەوانەیل گەورە و قووەت دەرچگن. یەکێنان حەسەن کورد بی، یەکێنان مەجید کەسەل بی، یەکێنان حەمید عەبد عەلی، وەتنە پێ حەمید لێوە. فە یانە گشتێ ناو دەرکردن و هەن دەرکردن و بینە بەتەڵ و چینە عالم و وە ناو عێراقیش بازی کردن. حتا مەجید کەسەل وەختێ تەسفیری کریاگە، لە حدود جەریدە وەلا بردگە، هەنەی، ڕەتیبێ، ڕەسمی و هەنێ، وەختێک پاڵەوان بوێ، بە هەن بوێ، جوان لەشی، جەمال ئەجسام وە عەرەبی ئیشنە پێ. نیشانە نان داسێ، ضابطاوەنە، وتە من یەمە و وە ناو عێراق چگمە، ڕا پاڵەوانی حاصل کردمە و وە ناو عێراق کار کردمە، هەنەم. ئیسە لوا پیم کەین؟ یەکێک لەیان وتەسە پی، وتە بژەنێ ئاوا و ئاوەگەی بخوا. یانێ وە داخەوە ئیمە، یانێ فرە خزمەت کردیمن و خزم کردیمن و یەک ڕژیمی بی و نظامی بی و قەدر ئەی چشتە نەزانست و دا لە قەی گشت چشتێ. فە یە نەشاتە هەن ڕیاضی ئەو وەختە. و دواخریش، دواوە هەم، حتا لە هەن، توپان، توپان هەم هەنێل خاصێ داشتیمن. ئەنوەر مراد داشتیمن. سەمەد ئەسەد داشتیمن، براگەی مەحمود ئەسەد، جەلال عەبدولڕەحمان. یانە گشتی وە ناو عێراق بازی کردن. وە ناو عێراق، یعنی پاڵەوان، یعنی حتا لە یەک هەنی بی، پاڵەوانی دوەل عەرەبیە بی، ها فکرم لە شەسەگان بی، مەحموود ئەسەد بیا، هەن، یانی ناو دەرکرد لەو شتێنە، لەو پاڵەوانیە. چینە ڕا خارج و هەن کردن و یانی خزمەت وڵاتە کردن و گشتی هەن کردن. یانە لە ئی مەجالاتە گشتی کار کردن، لە ریاضە کار کردن و بینە هەن و پاڵەوان و گشتی ناو دەرکردن و ناو عێراق دەرکردن و هەن کردن. بیجی لە یە هەم بیشم لە هەن، کارەیل کوردێل فەیلی، نەشاتاتیان و کارباریان ئەوە بی، یانە هاتن، گشتێ کار هوکارە بین. چینە ناو بازار و تجارە هوکارە بین، کار، معامل و چیز کار کردن گشتێ. یا وە ڕاستی بیشمە پیدان کورد زیرەکە. یان زوی هن کێک، یعنی زوی چشتەگە فامیگ و زوی چشت گریگ، و هەنیشە، پاکە، مخلصە، یعنی دزی و هن نیەزانێک. یەمە بی تاجرەل ئەو زمانە بی، چەنی داشتن، ئەملاک، هەن، یان مەخازن داشتن، گەورا، پڕێ ئەشیا بی، تجارە داشتن، داشتن، کلیلێ وە دەس حەماڵ کوردیگ بی. یە مانای چەسە هەنەو؟ مانای چە هەنەو؟ یە ثقە پی دیرێگ و اعتماد ها بانێ، و پاکە و دزی نیەکێگ، هن نیەکێ. ئەراوە هەنێ کردن، گشتێ دانە دەسیانەو و پیانن بین. یانیش کەم کەم کارەگە هوکارە بین لەلیان. یعنی تەماشا کەیمن دواخر خاون معاملێل گەورا دەرچگ لە ناو، یا تاجرێل بەرز لە ناومان دەرچگ. ئەو جارە هەم، یە جا هەم باسی کردیمن، حاجی فەرز عەلی بیا، عەبد عەلی ئەبو شوان بیا، حەسەن برای بیا، عەمری دریژ بوو، ئینشاءاللە، فەتاح ڕەحمەتی بیا، یانە گشتیان، حەجی شاکر بیا، ناو براخاس، یانە گشتیان تاجرە، ناو گشتیان طبعاً لە فکرم نییە، یانە ناویان زانم، بەس دیسان جارە سەر لە فکر چوو، فەیانە گشتی تاجرەیل بەرز بین، بازارە وە دەستیان بی. استیراد کردن، چوو هاوردن لە دنیا، یعنی بازارە گشتی، ئەگەر لە ناحیە چوو بی، ئەگەر ناحیە ئاسن بی، ها ئیسەیش، ئیسەیش هەم گشتی ها دەست خۆ. سە بچۆرە سبا شیشە و ئاسن و ونە گشتی ها دەست قومێلمانە، ها دەست قەرەوڵسەیلۆنە. کەس، یعنی، یا قەرەوڵسە، مەڵکشایە، ئەرکەوازیە، ها دەست خۆیان. چیدە ڕا چووەگە هەم ها دەست خۆیان. ڕا جامە شیشە ها دەست خۆیان. تجارە، ئەنە، عەبد میروەلی لە عەلوەی جەمیلە ناوێک بی، عەلەمێک بی. ئەمە خۆی خەڵک، ئیمکن زەرباتێس یا بەدران ئەو ناوەسە. فەیا تجارە بەرز وە دەستیان بی و وتیمیش معامل داشتن. یعنی حەسەن برای بوشوان معملێک داشتن، چوو، بودنە معمل ئەخشاب شمال، خوان گشتی شریک بین، یعنی 10 12 نەفر بین لەتێ. یعنی چی، چیشتی بیا، چوو هاوردن، دار، هەی دار ڕاستی هاوردن لە بەرازیلە و لێرە برینێ کوتکوتی کردن و هەنێ کردن تاشینێ و خستنێ بازار و فروشتنێ. فەیانە گشتی کار داشتن و کار کردن و دەور داشتن. ئیسا چیب ئەڕا یەک وچانی خوەیمن و ناوبڕێک و دواخر هەم تێم لە خزمەتدانیش. تەماشاکەر ئازیز، خوەشحاڵم یەک جاتر هاتمە خزمەتدان تا ئیدامە بێم وە باسەگەمان. ئیمە وەخت باس تەقافە کردیمن و وتیمن، یعنی، ئیمە نادی کردن و تجارەش باس کردیمن. ئیمە لە ناو کوردەل خوەمان مەجموعەیگ شاعر دەرچگن، ئەدیب، شاعر، کاتب و مثقف، یعنی، دەرچگن و هەم خزمەتێ وڵاتە کردن و گشتی هەر لە من ملەتێ خوەمان بین، لە جەماعەی خوەمان بین. ئا. ئیمە شاعرەیلیگ بی، لازمە ئیمە ناویان باریمن، ئەڕا وەگ تاگەر ناویان نەچووک. ئیمە نەوەیل تازەمانە تیەن تا بزانن ئەنەوە ئیمەیش یانە خزمەتی کردیمە وەی وڵاتە و خزمەتی کردیمە وە تەقافەی ئنسانی گشتی، یانە عالەم گشتی. تو وەختێ تەقافەی خوەد خزمەت کەیت، چیدە ناو خزمەت تەقافەی عالەم، یانە دنیا گشتی. شەخسیاتێک بی لە ئانم لە ڕادان تێرمیان وە حەسەب یان قەدیمە و تاریخییان تەقریبەن، نە تاریخییان بیژی بەربەجە 200 300 ساڵ. یەکی لە شاعرەگانمان محەمەد دارە بی. محەمەد دارە خودا ڕەحمەتی بکە، شاعرێک بی، هەم وە کوردی و هەم وە عەرەبی و هەم وە فارسی، و لە هەرسیان تەلیق بوی. محەمەد دارێ ئەرکەوازی، عەشیرەی ئەرکەوازیش بوی. بەس خوەی هە لە بان مەنەلی، هە لە مەنەلی بویە، ئەرکەوازی مەنەلی بوی. دی هە وتنە پێ محەمەد دارێ مەندلاوی. بەس خوەی تەبعەن مەندلاوی چو خانەقینیە، چو شارەبانیە، چو قسرەواتیە، هەمنێگە. یا مە مدەیگ یعنی وەل یەکا کار کردیمن، من و خوەی. فە ئنسانی بی، ولادە ساڵ 20 بی، پیا گەورایگ بی. یعنی خوەی هەر ئێ شخصە خوەی تواس، یعنی ئێنیگ ئەڕای بکریەک، ڕاستی یعنی یەک بەرنامەجیگ ئەڕای بکریەک، یەک تاریخیگ ئەڕای بکریەک، وەداخەوە وەک ئەو شکڵە هات هەر ئەو شکڵە چی. محەمەد دارە وتیمن شاعر بی وە کوردی و عەرەبی و فارسی وە تەلاقە. و یەکی بی لە شاعرێلەگە خوەی وت، وت من وەختێ جمهوریە مهاباد تشکیل بیە، لەورە قاضی محەمەد وسیاگە من لە ژێر نەگەی نییە، ستاندەگەیە، وت من لەورە پارچە شعری خوەنستمە لە جمهوریە مهاباد. و شخصیەگە یعنی عجایب بی. وت مە وەل هنەل کار کردمە، مە بەشی لە حیاتێ ڕادان ئیشم، یعنی وەداخەوە حیاتی نەنویسیاگە. و چشتێری مە ڕەمزی وەلمان بی و دی و حتی شعر و نانی وت، مە وتم شعر و نانت بار تا بەڵکە یعنی هنی بکەیمن، دراسێ بکەیمن، بکەیمنە دیوان ئەڕاد. وت گشتی لە ڕخا گشتی سوزانمە، فڕیان دامە. تواسنم بگرنم، تواسنم ئەعدامم بکەن، یعنی قضایا سیاسی بانی بی وەلەن خوەی یعنی مفکری بی ڕاستی. وت وەلن کار کردمە، وەل، ئەوەڵی شون بیمە مراسل جریدەیگ عەسکەری بیمە، مەسری. وت لە جریدە مەسری بیمە، مراسل عەسکەریان بیمە. وت وەریا و تعارف کردمە مل مجموعە شخصیات هاتوینە ڕا عراق، یانە وتنە پێیان جەبهەت تەحریر ئەندەنوسیا. یعنی تە بزان، کورد مەنەلی و خانەقین چۆ ڕا ئەندەنوسیا. وت مە هاتم کەفتم وەلیان و ڕەفیقی وەلیان دام و دووس یەکترەکی داشتیمن، حتا وت مە خوەم شوونە ڕایان گرتمە، ڕام چی جەمعیەک بیە، منەظەمەیەک بیە، یانە ئەوسا ئەنێ داشتن لە جەبهەت تەحریر وتنە پێ ئەندەنوسیا. ئاخر ئەندونیسیا تابع پرتغال بی. ئا، پرتغال. یانە حرب کردن، حرب تەحریر داشتن. فە یا وەلیان بی، هەنێ کردن، چی چشتێک کەسبێ کردن. وت منیش دی دوسیان داشتم وەلیان و وت چم بەڕێو. وت لە دامەلی و چمەسە ڕا لە مەغرب و چەسە ڕا ئیسپانیا. وت لە ئیسپانیا وت چمەسە ڕا، چم یا مهم لە ئیسپانیا و دەرچیە چەسە ڕا حدود ئەندونیسیا، لەورە چەسە وەل هنانە وەل شۆڕشگەران ئەندونیسیا شەڕ کردیە. وەلیان بیە. فە حتا وتن، وەخت خوەی وتن هن دانەسە پێ، یعنی، شنە پێ، جنسیە ڕەمزی. یعنی یەکێگە لە ئایمێل، یعنی مواطن وڵاتە ئەندونیسیا. یعنی ڕان، وەلیان، وەل منان شۆڕشگەران بی، جەنگ کرد وەلیان، فە دی تەقدیری زانستون بی. ئا، و هەم جا وت، دوای ئەوە وت، هەن بی خلاص بی، وت چوومە ڕا، دی لە ئەندونیسیا دەرچیم، چوومە ڕا هند. یام لە هند چەند ساڵ مەنیوک. یعنی، خۆی بشمە پێ، یعنی، حقیقە یە شخص، یعنی، عجب، یعنی. تاریخ، شخصیەک بی، یعنی، کەم هەسە چوو خۆی. وت لە هند کار کردمە، لە فندقێک یام لە چاخانەیەک لە کورە کار کردمە. وت بەس چێمە دایمەن کتاو هاوردمە لە یەکێ دکانێک لە لامان بیە مەکتەبەی بیە. وت دایمەن کتاو لە هاوردمە، وت پیاوی بیە. حتا وتن بیە، پیاوی سەقەت بیە فەقیرە. وت بەس ئەوقرە چیم بۆ هاوردمە و کتاو خوەنسمە و دووسم داشتیە. وتە تە ڕا لێرە کار کەیت، بۆ بنیشە لا خوەم و بۆ لە ماڵەگە خوەم بخەف. وت منیش ڕازی بیم، چیم وەلی کار کردم و دویاخر چیم بردەمە ماڵ، وت ماڵ چە؟ وت باخێگە ئەوەڵ و ئاخری نێزانی. وت یەکێ لە کوڕەگانیش دەرچێت، یەکێ لە قاضیە گەوراگانە هندە، یعنی معروفە، شخصیە معروفێگە. وت وتە پیم، وت مە پیاک بودیگم. گوشت و چشت نیەخوەم و هن، یەکەم ئیمە بودیمن. خوراکمان نە، تە خوراکی مە خوەید، بە تە ئیمانی درم، بوسانچیگ درم، غرفە دامەسە پیان، شوونی دامەسە پی، تنیش بچو شوونە، لەولا تنیش وەل ئەو ڕا خۆدان، ئەو مسلمانە، تنیش مسلمانیت، ڕا خۆدان خوراکی بکەن، هون بکەن. وت، یعنی، ئەقرە قەدرم گرتنە، ئەقرە دووسم داشتنە، وت، دوای سی چوار ساڵ عاجز بیم، وت، چم بەڕێ. وت، هەرچی وتنەسە پیم، هەرچی، وت، حتا دیژینە لە ئاخرە، وت، خێر نەوینی، چی دەڕێ، وت، لە ئیمە کوڕ خۆمان بید و کارەت بی، مناون بی، منە شەباب بی وەختە. المهم وت چەسە ڕا، مدێک چەسە ڕا ئەفغانستان. حتا وت من ئەفغانستان چە داشتی؟ وت چیم فیر کار کرد. کەسی کار، فیر کار کەی لە ئەفغانستان. لە ئەفغانستانەوە چووە ڕا ئێران، لە ئێرانەوە هاتووە ڕا عێراق. قەوڵی خۆی وت من عاڵەم گشتی گەردیمەوە بی جەواز. هەوە قاچاخ وەی لا و وەو لا یام چوو چوو هاتوو وت فرە دەوڵەتێل بیمە وت وە بی. یا سە وت لە ئێرانەوە وای ما هاتمەسە عێراق، یان هاتمە جنیاشتمە هەن بین عێراق و ئێران و یانە. جا هاتە و لە ئاخر کارەگان هێن بی، لغویەنیش مضبوط بی. یعنی جەریدە تآخی شەو نەدەرچێ ئەگەر تەوقیع محمد دارە لە بانی نیاتەک. تەوقیع محمد دارە آخر شی ساعت 2ی شەو، 3 شەو بزان کەی خلاص کردن. ئاخۆ سە جەریدەگان شەوانە کار لێ کردن، ئەڕا حەد شوەکی بردنە، شەو بردنە ڕا مەطبعە تا شوەکی دەرێ بکەن و بفروشنە، ئەنی بکەن. یا آخر یەک خۆی تەوقیع کرد، وەل خۆمانیش مصحح لغوی بی لە شەفەق. مهم، وەلمان بی مدەی چەند ساڵی وەلمان کار کرد، وەڵا یانێ فرە مرتاح بیمنە لێ و من فرە دووسێ داشتم و خۆیش یانێ ئێمە گشتی دووسێ داشتیمن پیا گەورا بی. خدا ڕەحمەتی بکەێ لە ئاخرەو ئەمر خدا کرد و من و کاک جواد ئیسە ڕئیس تەحریر جەریدە تآخیە بردیمنە ڕا نەجەف و لەورە نایمنە خاک و خدا ڕەحمەتی بکەێ. بێجێ لە یانە شاعرەیل تریش دریمن، مەلا نامدار. مەلا نامدار هەم یەکێ لە شاعرەگانمان. بەس وەداخەوە دیوان نەرن، من چمە ڕا ماڵیان، ماڵ برارزاگەی، چمە ماڵ برارزاگەی باوک ئاسیە کەمال. چمە ماڵ کەمال. وتم بەڵکی دیوانێگ چشتی بینیمنەوە بایم نەشری بکەیمن، هن بکەیمن. هەر چ کردم فەقیر ئەویش هاوردە ڕام، بەس نی هاورد، قورئانێگ ڕام هاورد گەورا بی، فرە گەورا بی، یعنی لێوا تقریبا پیش بە نیم مەتر، 3 مەتر بی گەورا، بەس فرە ملاحظات لە بانی نووسا. ملاحظاتان خوەنیم بەس چشتی نییە، دیوانێگ بوو ئایم نەشری بکە یا ئەو وەختە مە لە شەفەق بیمن توێنستم نەشری بکەیمن چشتی بکەیم کار بکەیم لە بانی. و مەلا نامدار هەم هنێک بی، یعنی وەختی بی دوای ثورە 14 تەموز، لە دوای ثورە 14 تەموز ئەو دی ناو دەرکرد مەلا نامدار و خۆی چاخانە داشت. ئمجا ڕەفیقەیل چینە لای شاعر و ونەگان خۆی دووسەگانی چینە لای نیشتن کردن، یان چی یەک نادیک بی چی یەک نی بی ڕە خوان نیشتنە تی و خوەنین کردن. مەلا نامدار، طبعا شعر مەلا نامداریش وە لەهجە خۆمان بی. محمد دارە شعر وە زوان لەهجە خۆمان و لەهجە سورانیش، یعنی هەنیگ بی، فەقیرە دی خدا ڕەحمەتی بکە. مەلا نامدار یعنی یەشەم دیوانەگانی گشتی چیون ون کردن. مە یعنی سە خۆ سە خوام یانە گشتی گوم بین، یعنی سە ناو یەکی تریشە ڕادان وێشم هەم گوم بی. یا داشتیمن داری ساری. داری ساری خدا ڕەحمەتی بکەی، ئەویش هەم من بیان بلیمەت بی. شاعرێک بی و من هەنێ ڕام هاوردنێ وەخت خوێ لەبان دەفتەر 100 وەرەقەی، سێ دیوان بی. هاوردنێ ڕام ساز بنیشیمن طبعی بکەیمنی، بکەیمن. خوێ لە قەڵەم نووسەوگەی، من بەکەێنی بکەیم، یانێ طبعی بکەیم و بکەیمنێ دیوان و بێم. وەڵا نیەزانم چۆ پیان هات، حەقیقە نیەزانم. داری ساری یعنی ئەفکار فەلسەفی داشت، ئەفکار ثوری داشت، ئەفکار اجتماعی داشت، یعنی گشت شکلی مەجالات حیات. یعنی ئنسان وەختی دوێ مثقف و باڵا پایەبەرزە، لە گشت مەجالی سەیطەرە کەێ، گشت مەجالی باس کەێ. یا مە نان شعران خوەنیم، گشت یعنی ڕاستی یعنی دوینی دە ئنسانێگە، یعنی بسێ بزانیم شاعرێگ هەسە بەس یەێ مۆدۆ قسە کەێ. شاعر هەسە نە، تماشای فامێک زیاتر، هەندرێک مەجالاتێ هەسە، یعنی چۆنە قەضایە مجتمعەگە نەنەوە. ئەدەب یعنی نییە ڕا هن بەس باس عاشقی بکەی و باس بکەی و نە، لازمە ئەگەر شاعر و مثقف بوو، لازمە داخ و دڵ ملەتەگەیش دەربکەی. کەم و کوڕی وڵاتەگە دەربکەی، بخەیە وەرچەو مردم، بخەیە وەرچەو لە جەریدە، لە مجلە. داری ساری خدا ڕەحمەتی بکەی، ئەویش لێوا بی. داری ساری خانچی بی، خانی داشت لە وەتن، هەر لە شارع نەهر بیە. وت یان ڕوژێل جمعە یا وەختێل هەن، وت تەماشا کەی دوا مردم ئێ ڕەفیقەیلە گشتی چینە ڕا لای، نیشتنە لای و باس و هەم شعر و هەم یعنی عینەن هەم چو نادی، چو یەک شوونێک ئینسان گشت نیشتن. هەرکە طبعا تەقدیرەن ڕا ئەو، یعنی خۆی مردم لە دۆری جەمەو بین. یعنی سە هەم هەسە، شنە پێ منتەدەیات شخصیە، هەسە محمد حسێن ئال یاسین لە ماڵەگەی هەندرێک، گشت هەفتەیگ هەن دریگ مەجلس، مەردم چنە ڕا ماڵە لای، یە شاعرە شعر دریگ، ئەو کتاب دریگ، یا هەن دریگ، نیشن مناقشات کەن، یان چتێل خوەشێ یا. وە ئەویش چێ، مە هەنەیشە ڕام باس کرد. برادەرم کاک حسێن جاف وتی مە چیمە سەر داری ساری، یعنی دائما مەجلس چێوەنی دیمنە و نیشتیمنە سەر ئەو نیە. داری ساریش وە داخەوە هەم دیوانەگانی چگ، چۆ پیان هات نیەزانم. وەڵا من ڕاستی لە ژێر دەسم بیون، یعنی فرە اهتمام دامە پێ، بە دواخر نیەزانم چۆ پیان هات، نیەزانم. ئەوە داری ساریش. شاعرەیل تر دیریمن، دیریمن هەن نویسنن شانۆ یا مەسرح، مەسرح نویسن، غائب طعمە فەرمان. بەس وە کوردی نیە، غائب طعمە فەرمان هە وە عەرەبی نویسا، وە کوردی نەنویسا. یعنی دێ مەسرحیە داشت، «النخلة والجيران» یە مەشهور بی، ئەسڵەن چەند تا چەندی هەد دەنێ کریا و مەردم دینە و ڕاستی هەم خۆشی بی، گشت ما هەم، یعنی ما ئەو بابەتێلێگ لەتی بی، گشت شتێل عام بی، شتێل خاص بی. هەنە غائب طعمە فەرمان. ئیمە هەندری من داشتیمن هەم چیرۆکنووس ئەحلام مەنسوور، خودا ڕەحمەتی بکە، ئەحلامیش کەم نەوی، هەم قسەس نووسا، چشت نووسا، مواڵێن کرد، یعنی مەنزلەی داشت. یا ناحیە وتیمن شعر، مەسرحیە، یەشە مەتەڵ و قسەس بوو، یعنی نووسا، یعنی شنە پێ ڕۆمان، یعنی و هەنە و قسەس و چیرۆک و شاعرەگان و هەنە. فە ئیسەیش دیریمن، یعنی مە هەر نەبیشیمن ڕا شاعرە قەدیمەگانمان، ئەوانە چگن خودا ڕەحمەتیان بکە و ون بین. ئیسە دیریمن هەم شاعرێل خاص دیریمن، دیریمن ئیبراهیم جانبەخش. ئیبراهیم جانبەخش هەم منە مە یعنی هەنمە پێ، یعنی ماشەڵا ئیمکانیە دیریک هەم بۆ کوردی و هەم بۆ عەرەبی. کوردی و عەرەبی هەردگەی تماشا وە تەلاقەیش، یعنی وەختی عەرەبیەگەی، خاصە عەرەبی جلفی یعنی هن جنوب، یانە قسە کەی، شی لە عمارە هاتیە. بەس هەم شعرانێ و هەنێ گشتی قەویە و هەنە هن کوردی دیرێک و هەم خۆی پیاگ هەنیگیش، یعنی مثقفێگا و دێرێ مەجالات گشتی هنکە. فە دیریمن، فە تا ئیسە یعنی باس چەند کەسێ کردیمن، ئینشاڵا لە حەلەقەی تر لە باسێ تر چیمنە ناو باسەگەمان تا ئدامە بێمنە پێ و هەم شخصیاتێنمانە بخێمنە وەرچەو. تا ئەو وەختە وشم خودا وەردان و بنیشنە خێر.